Alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media, tide wan dei fu sigisi mun fu bakayali 2023, go a ini den pisi fu 12 yuu anga afu, wan gaan bigi nowtu pasa na a pisi kondee fu Vampire. A leti na a baase fu Super William na koosube fu a sikoo Collège 3. Wan yonkuu baala sutu na tu taa yonkuu baala tapu anga goni. Wan fu den yonkuu baala kisi mankeli ne en futu, den tyai en go a data osu. Wan fu den taa yonkuu baala, den yeepiman meke moiti anga en te den weli, ma den no be poi fu tyai en kon a ini a goontapu fu wi ya moo. A yonkuu baala fu 19 yali den kon lasi libi. Alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media, we go doo ete fu sabi san pasa, go moo faawe. Baala, san i si? Mi be de na a baase be e wooko. Da now mi si fa a sutu a eerste wan. Di a sutu a eerste wan kaba, ne den taa boi e lon kon. Ne now ne a teke a goni fi en baka, ne a sutu a tweede wan baka, ne en boo fu ati, ne a kai a doti. A kon na waka fi en gwe. A man wei orange, full orange a wei, anga en silipa, ne a waka fi en gwe anga wan beenki pistool, mi luku en dun. Oke, mi baala. Kon taki di a sutu a wan ya so, a wan di de a doti ya, direct a fika a doti de, bakaten a taawan di a sutu den tyai go a data, pe a be de? A sutu a taawan fosi, baka dati ne a sutu a taawan ya, bika a wan hii kulupu den be de. Ne a taa hii kulupu lon ne en baka anga nefi, ne a waka gwe a ini a mapatu, a kon na waka gwe. Oke, mi baala, gaantangi fi i. Alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media, a baala di sutu na den tu baala de tapu de a ini den lanti ana nownow. We kee pina anga tyali anga ala hii famii fu a baala di lasi komoto a wi mindii ya.